रे मारू लप लप बुंबडी बामण बजारे। बामण बजारे मारू लप लप बुंबडी। गडबड मत करनी। बामण बजारे मारू लप लप बुंबडी बामण बजारे। राणी मार गिलत गावेन डिलत। राणी मारी गिलत गावेन डिलत। एन काहीतरी सुसारे। दोईन बुंबला चुजारे, मारू लप लप बुंबडी बामण बजारे। बामण बजारे, मारू लप लप बुंबडी बामण बजारे। ई काई ला घोळा असं तू? छोरी माते महिना ग मेली बो, भिकिया तारो गावच को। बेसनी आसीन भ्या? हा। खरं? हा। भजन काई को? शाबाश। याडी कुमार छ। हा, छोरी वाया वाळ छ। छोरी वाया वाळ छ। जन्मेती धणी फरार छ। जन्मेती धणी? फरार। पण हेटेर केरी ती उच्चत गावणी। हा। तम बोलो मत कोई। हा। तोन ठेचेवाळो म छू म को। वा वा। मस्तर। शाबाश। हा, बार आई ती दिक्कत री, पण वो कुमी धास की को आती ती। चली की काय? डबल आईच कोनी वो। हा। खरं? हा। बाईच दगावच का? हा। मन केरी ती नी। शाबाश। लीलाबाईन केरी वो। हा। तार भाई अतरा काळो छ केलाग, न तू का गोर छी? वा वा। तार अतरा वजाळो छ काई? हा। ए डीपी। हा। दिवो छू नी म। वा वा। दिवो कळच काई तोन? कळेनी बा। ए? ओ, कळेनी बा। मार दिवो काई पडो। हा। तिनी काई फिच। वडदाव। तड तड। पण कतरेवाळी छ नी वो। काई करच? वायर कतर नाकच। वायर कतराही कतरे तरी मार दिवो तो चालू रिये, तू काई करेवाळ छी? नळी वायर कतर नाकच नी वो। करा ना?बे बाई।सेवा भया घेर मेली माया कुकरा। सेवा भया घेर मेली माया कुकरा। सेवा भया घेर मेली माया कुकरा। जाती देवी रे। बरु भगत पोरा अवतार सदा गुण गौरव। वा ढोलक्या। धनी भिकारी। वाजा खंडेरी। देशो देशे बा, तारी गाऊ फेरी आलो आलो रे। ये सर्व वातेती आंग भजनेन सुरुवात। वा वा। भजन आमगळवाडी ती आपण कनाई किदेई कोनी, न आपण कराई नी। शाबाश। म ठेचावणी करन का केरो छू? वा वा। जेन माया छ। शाबाश। येन सदगुणू लागत घरे। वा वा। ऊ केरी ती, ये तार भाईनी झेलणी कला गमागी छ। वा रे वा। म केरो तू संगीतान। हा। मारी तांडरी नाम उत्सव है ना? देख बा तार। तू दुसरो काई केदिस? हा। मन बोलतो आरो कोनी। का? हा, बंधन छ नी। तोन कशेर बंधन? शनिवार छ आज। तू काई हनुमान छी काई गामेर बार? बे बाई, शनिवार छ नी आज। पको लडाई लगावछी तू। थावर, हा? थावर छ आज। खरं? हाव। शेवावर नागर। हाव। जीवावर देख। शाबाश। गहू कसो निकळ मेलो? वा, वा, तो मन काळो केरी ती वो। वा, वा। वावर काळी रो रेद। रेद। संगू। हा। तू थांब जरा। वा, वा। तार पिला म पाडू छू नी। वा, वा। का केरो छू म? हा। मस्त रेणू भडा पाई। वा, वा। मस्त बोलत सर्व। वा, बढिया। हा? वा, वा, आछी काम करो। वोन काई लटा साहेब माते। वा, वा। वरावडी आवडी म्हण डाळी वेत। आंगाडी। आंगाडी। वा, वा। हाव रे। हा। तू हाव तो भर बापू। पछ काई लकडी लगा दीनी काई? पिसा, पिसा पुरता तो बोल। हा, हा। खरं? हा। मस्त रे। शाबाश। याडी, तार पगू पडू छू, हमार गाम मत आयेस बापू। वा, वा। हा, मन ताती डर लागरो। वा, वा। कारण की थोडी ये जमीन। वो जमीन बिचारी। हा। का केरो छू म? वा, वा। खरं?हा।पडित टेकडी गोई बायनी, मोगाड गावडी गुडा बायनी।ए भाई भाई।पडित टेकडीमोगाड गावडी गुडा बायनी। हा। हा। पडित टेकडी गोई बायनी रे। मोगाड गावडी गुडा बायनी। आप डायरेक्ट। हा, आंग थावर पकड मेलो छू म। देख, हानू भजन चावतेना लोक, गदगद करत। हा। येई लडाई लगाव दकारेची आहे। 12 नंतर बोलू छू म। कना? सध्या आध घंटा बाकी 12 वाजेन। मारीस मिस करेनी वो। हा। वुंदून मालम छ, अंगार छ कोण। वुंदून मालम छ भिक्या काई छ। सीता पर प्रेम कीदो ओन राम कच। ध्यान देन सांभळो जरा। सीता पर प्रेम कीदो ओन राम कच। वा। राधा पर प्रेम कीदो ओन श्याम कच। जो प्रेमच कीदो कोनी ओन आदित्यनाथ कच। जे प्रेम करन छोड दिनो ओन नरेंद्र मोदी कच। आप काई घोळ घाली जा। जे गचप गचप प्रेम कीदो ओन आसाराम कच। जे प्रेम करन, वाया करन, बालबच्चा छोडन, संन्यासी हिंडरो छ ओन भिक्या कच। ए! करा ना, पडी तर टेकडी कोई वाली रे। ए, वोवडी जावणी रे, तम काई मत केते जावणी बडा। कोड माइक छेनी काई कोनी? हा? कोड माइक छेनी। करा? हा। एक गावडी दे। वा, वा। एक गावडी चारो खा, दूध देता थोडो। वा, वा, वा। एक गावडी चारो खा, दूध देता थोडो। ओर माई घी बद खतरे ती बनो। बंद कर, पहिले ध्यान दे। वा, वा। बाई की। हा। पहिले दूध आयक लागो। शाबाश। घेतली। हा। तोन काई मालम, मार कनती उसना लेमेलीची तू। दूध। ए? हा। काई भिकू भ्या। हा। तार मार रास एक छ, नाम एक छ, चमक मत तू। हा, हा। वा, वा। दूध केरो? हा। दूध केरो? भगवानेन मालम। थावर नाही आज मन। आपण बोला नाही आज। म 12 नंतर बोलूच बा। दूध मारो। हा, दूध मन केरो? करन सांभळ लीलाबाई. हा. भजन. भावाचे लग्न बहिणीशी लावावे. हा. चरण वंदावे बा. एकाचे. तू तांडरी मांडरी केदीस? कोनी, कोनी। आजी हेटे दिया सुडे रे की मार पुगू पडे ना आया करन। म कुंवारो थी, मग तांडरी कशी रावाची? कुंवारो छी? हा। हा? वा। वाया किदो कोनी? कोनी, मार वाया हुयोच कोनी। हा, बेताळी। हा। बरोबर। हा। पण छोरा कतेती आया? हा? छोरा। भगवान मालम। भगवानेन मालम। दूध कतेरो? दूध तारो। हा? दूध तारो तो कते नी, मन केरो? हा। हा। बरोबर? म कुंवारो छू, वाया छेनी मारो। करन? हा। मार याडी रांड, मार बाप गर्भेम रोच रे। बाप रे। ध्यान रखाड तू, येन मुकाबला कच। तार घर हासो, तार दार हासो, येन मुकाबला केनी दामू भ्या। हा। भजन लढाई शब्द रत्नार व्हायची आहे। तार बाप 9 मीनार पेट लेन तांडेम हिंडो, लोक काई की बापू तार बापेन रे? ओतरा कोडी रे। हा। 2 मीना 21 दन। हानू काई? तार बाप पेटेती र? हा। हानू काई? पण आब सांभळ। हा। मारे बापेन जलमेन लायोचू रे, आंग म जलमेन आयोचू। हा, हा, हा। मारे बापेन जलमेन लायोचू। हा। हा। मार बापेन म जलमेन लायोचू। तू ओर आंग जलमेन आयोची काई? ओर आंग म आयोचू। वा, वा। म कोनी को? हा। पहिले जन्मा मैं। हाँ, फिर जन्मा मेरा बड़ा भाई। धाम धूम से पिता आया। बाद में आई तेरी माई। हानूच काई? हा? का केरोचू म? करा ना? हा। मारे बापेन जलमेन लायोचू रा। हा। जेल कसा माया। याडी कुण? हा। ये 9 महिना 9 दनेवाळ छेनी। छेनी रे। ई नव। वा। ये तो मायाम लपटे लपटायच। वा, वा। बाई की। शाबाश। दुध्या कंती। हा। ऊ हेटेर केरी ती नी। वा, वा। बाळणी ती जागा झाडेवाळी मस्त र, तू मार लार मत लागेस। हानू काई? तोन सडा सारवण करेरो। आजी मार 15 मिनिट बाकी छ महाराज। 12 वाजेन नंतर बोलू तुम्हाला। बाहेर काम काई रच? हा, घरे दरवाजेर माई। हा, चुलो चाकी करेवाळ बाई। आब मार झेलणी घरचे इ कच। हा? पण घेतली, मार टोकळेम दई हलाई तू। तार देहेर झेलणी जम, तार झेलणी गाळा छेनी नी, काई करेवाळ छी तू? कुण हलावं ना? हलावा लाग तो ओन गाळा लागा। पण झेलणी कुणस? हा, हा। ई घरेवाळा वीर काई? हा, कोनी। वोन कोनी की संगीता। वा, वा। केना की? केना की? झेलणी येम छ। वा, वा। 3.5 हातेर नरदेहम। शाबाश। बाई की? हा। छोरी पाणी आरी। हा। पाणीन जारी रे। शाबाश। बेडले बेसर। आरी। जेन 17वी जीवनकला कत पडजीव। हबाल भजन बोली काई? हबाल भजन बोली। हानू काई? मारवाळ पैर आया कोण छ? वा, वा। मको याडी कुमार छ। हा, छोरी वा वा छ। जन्मेती धणी। फरार छ। हा। आब केदीन डबल फेरीम। आब केवाळ छ? वा, केवाळ छ, वा। आब आओ छ, उई, उई काई? हा? हा? ऊ न कतो ई कच। ई न कतो मग केतच बादर। तू तो एक नंबर रो कळीर नारद छी। 12 वाज के म केदळू, बसे काई तू। 12 नंतर म केतू तू। तू काई साधारण छी काई बापू। हा, नी तो। सारी देशेम अंगार लगायची मारो तू। हा बर। काई सतीश? से अंगार लगावाळो ईच। हा, हा। करा ना? हा। मारे बापेन जलमेन लायोचू रा। ई काई छ? वा, वा। ई काई छ? खंजेरी। खंजेरी। हा। बरोबर? उपरेती काई छ? खालडो। बेन ई हेट छ की उपर छ? खालडो उपरती छ। हानू खपका। ई काई छ हेट? 10 मिनिट बाकी छ आजी। ई काई छ मको? उल। हा? मको छेनी आब घडी भर। ई काई छ? हा, हा। खंजेरी पाली। पाली छ। उपरेती काई छ? खालडो। ऊंच वेचो। तू वेची ती हेटा। एक बूंद पडी जना रे। भराईलात बदा। बंद कर रे। वा। आसे पॉइंट केलो। चलिया ना तूफान की दुकान तेरे 12 बजे के बाद। कितने बजे के बाद? 10 मिनट बाकी रह गए भाई, अब अमिताभ बच्चन को 3:30 बजे, आता नहीं 3:30 बजे, 12 के बाद। खरं? हा। ई हेटेर। वा, वा। लपटाई केती। शाबाश। एकच बूंद मार पडी आकाशेर। वा, वा, वा। हा। शाबाश। बरोबर? हा। उपरेती पाणी पडो। वा, वा। धरती लीदी। हा। आणि लेरी ती कोनी? वा रे वा। ई तिकनाक तिकनिक छ हेटेर। हा। झडपावणी। बाई मन की यार काम काई नाही। हा। रोजेती काई की? वा। याडी हो तबरीस मत करजो भेला। वो करे नी। हा। तारीची याडी न कोई भेन छ, कशी कशी रिस्क रे बीच। रोजन की? हा। ई रोजन चलेगी। वा, वा। येन भजन करे रनी। हा। रोजन की तुरी छोला हरदाय। हा। का हरदाय? खाय पिन कररी बिचारी। का हानू? हा, हानू। हानू हरदा होतं काहीतरी। मग बरोबर लावन तू फेरत। जे खाय पियेन करत बाई मन क्या, काई काळधूड खाव, काई भलामा खा, तुंजे फोडन खाल, तेल पिल, हानू काई खाय पियेन करे मांगे विचारू। काय फळी। माते लकडीर भारो। हा, हा। अन तू लोकुड तुरी वरपी छी, तुरी वरपावणी। हाव ने। पण वावरे वाला छोडच काई तो। हा, तार वावरेम किती महाराज? तार वावरेम किती ग? बस कोनी काई? असं काय? वावर कुणसो? कुणसो? काळीरो। हा? हा। तयारी मरे रे। 3.5 एकरेर वावर। शाबाश। ओ कुदरतेर करिश्मा ये माई। वा, वा। कुण आई? देखा अब तो कुण आई जको। हा? हा। हवाल किवू? हा। नायके साहेबेर छेई तू। शाबाश। तू केर छी जको अब सामळ। वा, वा। हा? हा। तारे फगे माई पदमा चाल गाए, आया हो नवला का। गडबड कर मत। तारे पगे माई पदमा धळा गाय, भाया हो नवाळा कोजा। पगे माई पदमा धळा गाय, भाया हो नवाळा कोजा। पगे माई पदमा धळा गाय, भाया हो नवाळा कोजा। ए समाजी गाडी रो करो। ए मिया, बरोबर करा। हा, पाणी वोमा कुणा तो था। वा, वा। बंद कर रे। बाई हा बालकी। हा। पाणी केरो? वावडीरो। अब नेमका कुत्रा आयेच रे। जना ती कतरी दारी ती। हा। पण आये तो आये, काळो आयेच। हा। काळ घाला नाही, काळ घाला नाही। अब काळात छाप मारला रे। हा। वा। करण? शाबाश। पाणी केरो? हा, वावडीरो। हा? वावडीरो। मजना भजनी अर्था भाड। परजोडी। हा, हा। पाणी वावडीरो महाराज। केरो? वावडीरो। पण मजना कोची जनार फेरेमा। हा। वावडी सुवाडी छ। वा, वा। वावडी? सुवाडी। सुवाडी छ। हा। पण वावडी मोट क पाणी मोट क झेरा मोटो? 3 मिनिट बाकी छ महाराजजी। 12 वाजे 3 मिनिट बाकी छ। खरा? हा। तोवर 5000 फोडेवाळो म छू। वा, वा। तू कवडी तरी वावडी वीस। वा। तू बाटली छी। शाबाश। गाळा म छू। वा रे वा। पाणी काढेवाळो। हा। हानू खपका। गाळा तोडे नाही ते वो। हा? गाळा तुरंत काई करी, तू डुबुक डुबुक करी तू माई। पण तुकाराम महाराज कोनी? हा। गाळा कुणसो? कुणसो? ई गावडी गाळा तोडी काई? हा। गावडी कुणस? कुणस रे? गाय चावरी बावरी. हा. ती गाईचे दूध घरोघरी. शाबाश। हा? हा। तुकाराम महाराज को, म कोनी को। हा। हा? वा, वा। गाय हिंडते साऱ्या गावा. वा। या गाईला कोणीतरी लावा रे दावा. वा, वा। पैन कत आयो। होत जायो। गळा मारो। हा। ई गावडी र। शाबाश। कोण? संगीता। वा, वा। मन बोलेर जमर कोनी, तू कोनी? तू का चमकरो छी? हा। गळा केरो? तारो। तुकाराम महाराज को आजी। वा, वा। ही गाय धरा रे. हा. चुकवा चौऱ्यांशीचा फेरा. फेरा. वा, वा। खरा? हा। मस्त र। वा, वा। आचो र। शाबाश। सामकी आडी बाईज रनी। वा, वा। ऊ सामकी आडी आस र काई? भगवानेन मालम। ऊ तो वावडी माईती घी काढी। वा रे वा। हा? वा, वा। सुकी वावडीम घी बळा नाकिऊ। भेन एक वाज जायत। हा। भेन मन क्या न रातेर 12 वाज जात। हा। 1 वाज जात। शाबाश। केरी गाडी बेसन डी गया। हा। ई केरी ती मार जेलनी घर छेई करन। वा रे। कैलास जाधव। खरा न? हा। भिक्या काळो छ, नकराळो छ। हा। भला मा काळो जाय, नगर आळो जाय।भला मा काळो जाय, नगर आळो जाय।आहा।भला मा काळो जाय, नगर आळो जाय। भला मा काळो जाय, नगर आळो जाय।भला मा काळो जाय, नगर आळो जाय।वा वा। भला मा काळो जाय, नगर आळो जाय। वा। जेन भलामा कच। वा रे वा। ऊ म छू। शाबाश। खरा? हा। जेन दी बीर कच। छेद। दी बीरे मा टेजेब छ। वा, वा। कतरी बीर? दी छ। ऊ केरे ती जे घर छेई करन। हा। हा? वा रे वा। जेर नाम पहिले नंबरेर गोर। हा। कोकडी। शाबाश। काई को म? हा। भावाचे लग्न। बहिणीशी लावावे. आवगी काळा घालेवाळी। हा। आव बाई, आव। हा। आवगी तार खाडो करत राव। हे ना? हा, तो माणूस चळकीर पाणी घालो। हा। पण कुणस, कुणस बाई? वा, वा। ई बाई कोनी? शाबाश। जेर नाम गोडंबी। हा। हा। वा। 700 रुपया किलोती वकरी छू। वकरी छ। म भलामा छू। हा। दोईन मस्त ढाकण रकाड मेलो छू। हेटेती म छू न उपरेती म छू। बराबर छ। येन भलामा कच। वा, वा। आजोनी मेरा भजाने बाय। आजोरे मारो बाय, माया रे बरबा जावे, भजाने। आजोरे भजाने मारो बाला लारी।